Ni bumbo ga bay kaŋ alaasaro din manti hooray no, lokaci beeri no, lokaci darzante no, lokaci no kaŋ da fatawco no ni yana, ni ma bay kaŋ wallaahi kala day suba nooya. To, anduɲɲa da day zabana ra ni mana boryandi. Da a bine kuna yana no koy alaahara, a bu ni ga no, han kaŋ ni si ye ga tun koyne. A se hari kulu boro ma te ni lokaco ra. Irkoy ne, والعصر, Irkoy ne nga ga ze da alaasaro, wala nga ga ze da zabana. إن الإنسان لفي خسر. Adamayze kulu, neewo a mana boro kulu kaa, adamayze kulu go mursay ra. Baa windo koyo ga ne hunkuna no iri ga di bone. Wala alfaga no a ne taalibey se hunkuna no iri ga di ya-cine. Wala maître no a ne lokkolizey se hunkuna no iri ga di ya-cine. Boro kulu kamba go bino ga. Boro kulu si lasaabu kala a solo hala nga ga hallasi. Kala a ma ne amma filaana si a ra, amma filaana si a ra, amma filaana si a ra. Wo-din no ni ka gar bora bino ma te a ma du ka. To, Irkoy mo a na istisna te. Kaŋ a ne boro kulu ga halaci din, a ne, إلا الذين آمنوا, kala borey kaŋ cimandi. Cimandiyaŋo hala a wasa? A mana wasa. Zama doole kala boro yaŋ no go no kaŋ ga ne way ngey cimandi, i manti cimandi koyyaŋ no. Irkoy ne, ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. Irkoy ne, boro yaŋ go no kaŋ ne way, a go borey ra kaŋ ne ngey cimandi nda Irkoy nda zaari kora. Irkoy ne manti cimandi koyyaŋ no. Yaadin ga Irkoy ga borey din bay. A se no hari hinka da Irkoy n'i naagandi care ga. Boro kulu si hin ka zaamu nd'ey mo kala cimandi koy cimi-cimi. Nga no ti wo fo? إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Borey kaŋ yaŋ cimandi, i na goy hanney goy, borey hinne no ga hallasi. Sohõ boro kulu ma ni boŋ lasaabu. Ni ne ni cimandi nda Irkoy, ni cimandi nda annabi, ni cimandi nda zaari kora, ni cimandi nda Irkoy tirey, ni cimandi nda Irkoy malaykey, ni cimandi mo nda koddor, gomno no, zaaro no. To, sohõ a cindi goyo. Yalla ni go ga goy hanno te, wala ni si goy hanno te? Goy hanna kaŋ ni go ga te din. Zama boro kulu kaŋ ga ba ni ma koy cika, ni ga di nooro din, ni ga di manti leeda laala a ga gusam yaadin. A ga sokon no jine, a ma hanse, a ma dimma bay, a ma bay baala marje no a ga du, a ma bay han fo no a ga ka. Wo-din kulu kala a ma daŋ ni lasaabo ra. Anduɲɲa no fa. To, goy hanna din, a si hin ga te goy hanno, kala goyo ni ma te Irkoy anduma ceeciro hinne se, Irkoy hinne se. Manti borey se, manti borey ma ni saabu se, manti borey ma ni wow se, manti borey ma ni jance se, ha'a, Irkoy no ni na yaamar, ni ma te Irkoy hinne se, a kayna no a beeri. Goy hanna. A ma waafaku mo nda annabi sunna, صلى الله عليه وسلم. Goy kulu kaŋ boro te, da a mana waafaku nda sunna, to, goyo din yaamo no. Yaadin no Irkoy ne, وتواصوا بالحق. I ye ga care yaamar mo nda ifo? Nda cimi. Cimandikey wo si ka goro ga moy basi care ga. A'a, filaana ay ga haaw a, filaana ya-cine, ha'a, i ga care yaamar nda cimi. Da ni di ni ɲa fo ga si no ni cimo hatta, koy bangandi a se cimo nga neeya, a tu, a mana tu, ni gonda sufuray. Alsilaamey wo ga care yaamar no nda cimi. I si care gana taaro boŋ. I si care gana ji tuusu gunguri ga. A'a, i si turu gana boŋ. Bora kaŋ go taaro boŋ, doole i ga ci a ma ka cimo ga. Bora kaŋ go cimo boŋ, doole i ga a gaasina a ma tabbat cimo din boŋ. Yaadin no, وتواصوا بالصبر. I na care yaamar mo nda suuru hiniyaŋ. Zama hala boro go anduɲɲa ra kala suuru, boro ga di dorandi, boro ga di wowi, boro ga di janceyaŋ, boro ga di hari kulu. Wo-ne se no boro ma hin suuru. Yaadin no, wo-ne ga cimandikey i wane sifa. Boro yaŋ no kaŋ ga cimandi, boro yaŋ no kaŋ i ga humburu Irkoy, wo-din kulu cimandiyaŋo ra a go. Boro yaŋ no kaŋ ga goy hanno goy. To, hunkuna hari hinko wo, i m'i dogandi care bande, nga no mongu alsilaama boobo se. Hunkuna da ni na alsilaamey guna, wallaahi, mate kaŋ borey go ga waazu nd'a, mate kaŋ alfagey go ga waazu nd'a, mate kaŋ alfagey go g'i kun hanney nd'a, mate kaŋ alfagey go g'i yaamaru nd'a, amma da ni di goyo a ga bakarandi. Goyo ga bakarandi. Alsilaamey gonda hina, alsilaamey gonda gaabi, alsilaamey gonda lakkal kanay, amma goyo go ga mongu. Da day alsilaamataray goy tun, nga no ni ga bay kaŋ manti 20, 40, noodin no i ga wangaarey bay bo, hala a ma to miliyoŋey do, hala a ma to zambar zongey do, hala a ma to jingarey do, hala a ma to makarantey do, hala a ma to hari kaŋ ga hima nda kaŋ bora ga nooru beeri kaa. Haya ga bakarandi. Ni ga miila manti alsilaamey no i go ga waazu. To, wo-ne se no goy hanno, a teeko, baa suba i go no fa. Wallaahi, i si ben kala anduɲɲa ma tun. Fonda day kaŋ boro hanney go no. Amma boro ma ni boŋ tilasandi ka huru borey din ra, boro ma hallasi a bisa. Zama alzako wo-ne, boro ga bu ga dira ka naŋ. Wo-ne wo, baa cefer no, a ga bay kaŋ han fo kulu i ga ni daŋ laabo cire. Sokini alsilaama, sokini fahama.